Сейчас находимся на месте, где стоит Бач. Это главный герой. Бач в своё время построил здесь свой первый дом. Отсюда и пошла, началась, родилась деревня Бачманово. Чочкам дёри ӟесты коми мулэн, чача синэз, чача синэз, мыля озьтаысь пыр тӥян синэз. Опа, видите, какой ковшик медный, да, натуральный, старинный. Кыптыны визыт юэз, асьмелэн кыске овны тэ татын, эрзялэсь вылӥ ӟориджа асы, чача синэз, чача синэз, мыля Здравствуйте, гости дорогие! Вы к нам на праздник? Да. Чтобы пройти на наш праздник, вы должны пройти препятствие в виде этого забора. Перепрыгните или перелезьте через него. Сегодня мы собрались для того, чтобы вспомнить о великом событии. Ведь ваши предки, которые здесь жили, начали страдать из-за того, что настала язва моровая. И лошади, которые в то время, по сути, были единственным кормильцем, по сути, в семье, стали падать. И вот люди собрались все вместе и решили дать Богу обет, что они будут жить благочестиво, что они будут выполнять заповеди Христовы, что они будут любить друг друга. И вот этот обет они дали в этот день, сегодня, собор архистратига Божьего Гавриила. И, по сути, попросили у Бога себе помощника и заступника, и покровителя. Сохраняя Христом Твоим жительством, Господи, и благослови достояние Твое, победы на сопротивные даруя, и Твои сохраняя Христом Твоим жительством. Спаси, Господи, люди Твоя. И благослови достояние Твое, победы на сопротивные даруя, и Твои сохраняя Христом Твоим жительством. Купаться кто-то будет? Нам можно купаться. Откинуть, если не сейчас, сюда. Гаврилов лун нима мероприятие вылын медыджыт геройӧн, конечно жӧ, лоӧ вӧв. Этӧ шуӧны Мальчикӧн, сылӧ 15 год ни, но хозяева сійӧ ӧнӧдз радейтӧны и некинлӧ оз сетӧ. Ещё лошадку тоже. Мать. Идите, ножки мойте, мы все снимаем, больше некого, снимайте. А так хорошо, вот, конечно, не дойдёшь. Сейчас на всё поселение ӧтнас кольччис. А мыля тійӧ сійӧ видзат, а мый понда? Ну, конечно, что ты, сдать. Жаль бы. Я знаю, какой член семьи. Но, наверное, придётся всё равно сдать. Но сдать бы в добрые руки, кинлӧкӧ сетны. И рабочие дело. Сы вылын уджалат тійӧ мыйкӧ? Да, и слышишь. А талун? Раньше уна уджалі, быдӧс вӧлӧн, а сейчас мотоблокӧн быдӧс керӧны. А веритат, что ваыс эта отсалас вӧвыслӧ? Так надеюсь. Надеемся. Сыпонда и пырат, да, ваас? Да. Ну вот, интервью, не больше того. Что нашел? На, мальчик. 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 Эдикни тай праворный, чожаве ты серте ворсе, о праворный кума, о праворный, чожаве чис кума эте ворсе, порик наш касе кутисе, киес кокис домалисе, так свас кума очакисе, аши сулалисе, шералисе, мудисени, каес учавни, Обязательно посетите баню по-черному. Пройдите в развлекательную часть территории. То, что у нас в рамках программы, мы, конечно, сначала посвящаем теме. То есть молебен, он для нас вообще неприкосновенный. Мы вот тоже как бы все, кто сюда приезжает и приходит, становимся простыми участниками этого молебна. Далее, конечно, уже приступаем к своей работе. Сегодня после официального открытия у нас будут открыты три площадки основные, где мы на первой будем запрягать и седлать лошадей, показывать, как это делается. Потом мы покажем аргументы и факты сельской жизни, как живет деревенский народ, чем дышит, и стираем, и готовим, и угощаем, и так далее. Ну и, конечно, большая игровая поляна, там, где будут скакать через сено, через крапивные горки. И все посвящено как бы вот тем людям, которые проживают на этой земле, которые живут этим каждый божий день. Все с удовольствием хотят попробовать похлебку из мяса лесной птицы, из рябчика. Ну, на коми-пермяцком называется чакыль, переводится клубок. Да? И если очень просто объяснить, что раньше охотники уходили, ловили рябчиков, да, и все вот это из мякоти благородного белого мяса готовили тут же небольшой такой фарш, стукали его об чурочку. Вот, всегда была в полевой сумочке луковка, добавляли и горячую похлебку варили. То есть охотники первоначально первую птицу всегда съедали. И мы вообще в будущем хотим сделать это нашим брендовым таким блюдом и хотим еще закрутить возле этого такой клубок мероприятий. Наша Родина, святая Русь, матушка Россия, я тобой горжусь. Приду в поле, всюду колоски, и ведёдра крылья пески. Всем миром помолились, можно и отдыхать. Ведь в этот день работать грех. Он палатку тут закроет. Понда тыртышны. Давайте гажа песня сьылам. Талун праздник, Гаврилов лун. Сьыламӧ. Гажа этерин бера, сьӧлӧмӧй радуйтчӧ, гармонёсӧ ылӧ-кылӧ, отирыс гажӧдчӧ, но корс гармоня бассӧ знат басит, голосӧ кӧ знат серет, то ми пӧрысьӧс гажӧд, но корс гармоня бассӧ знат басит, голосӧ кӧ знат серет, то ми пӧрысьӧс гажӧд. Ми талун огӧ пондӧ умойсӧ думайтны, босьтам киӧ зэв гармоня, пондам гуляйтны, но корс гармоня бассӧ знат басит, голосӧ кӧ знат серет, то ми пӧрысьӧс гажӧд, но корс гармоня бассӧ знат басит, голосӧ кӧ знат серет, то ми пӧрысьӧс гажӧд. Уг нӧ чеми некор гармонь тэнсьыд шыйсӧ, кыдз гажӧдтам коми отир и пермяцкӧй мусӧ, но корс гармоня бассӧ знат басит, голосӧ кӧ знат серет, то ми пӧрысьӧс гажӧд, но корс гармоня бассӧ знат басит, голосӧ кӧ знат серет, то ми пӧрысьӧс гажӧд, голосӧ кӧ знат серет, то ми пӧрысьӧс гажӧд. Талун татӧн ӧддьӧн ыджыт праздник, Гаврилов день шусьӧ. Вот, локтім, понам выступайтны. Кыдз тіян коллективныт шусьӧ? Коллективыс миян шусьӧ «Дона горт». «Дона горт» шусьӧ. Пондат сьывны тійӧ? Понам сьывны и йӧктыны. Миян репертуарын ми русскӧй песняэз сьыламӧ и коми-пермяцкӧйез сьыламӧ. Кыдз тіян настроение талун? Настроение миян всегда бур. Бур. Понам выступайтны, понам веселить народ. Локтім татчӧ быдӧнным. Так, вӧлсӧ миян кыдз шуӧны? Жаин. Ой, Орликыс видзчисьӧ тіянӧс, Орлик. Во, Орлик. Кин сійӧ погладит, быдса годлӧ здорова. Но Орлик на место пырис. Во. Так, подождите, сейчас пам ми сійӧ доддявны. Перед вами агрегат. Кыдз шусьӧ? Л4Н. Л4Н, сэтшӧм. Это Л4Н. Лошадь, четыре ноги. Уздечка, это вроде одно слово, а столько там частей, оказывается. Повод. Вот. Повод самый первый мы читаем. Шоры есть, но здесь у нас есть деревенский вариант, здесь глаза закрывает. Давай, вот здесь. Так. Орлик, дальше мый мийӧ керам? Можно хомут, можно сийӧс, совершенно верно. Дальше, кыдз там сийӧс рочӧн? Хомут. Кин эшӧ хомутӧн висьталӧ тіян коласісь? Быдӧнныт хомутӧн ни. Ну и всё. Мужик кем-то хомутӧ висьталӧ. Надеваем хомут. Вверх ногами надеваем. По-свойски, по-деревенски. Ведь если по-деревенски шуа. Ой, всё, хомут засовываем, нормально. Мегыр! Где у нас мегыр? Дуга по-русски. Запрягаем дугу, вообще так. Основная масса у нас гужи на хомуте. Гужи. С левой стороны. Гужи. Вот, где гужи? Вот гужи. Кожаные, да? Оглоблю поднимаю. Засовываем. А зачем эти удила? Чтоб слушалась лошадь. Как? Ӧмкӧрт комиӧн. Ӧмкӧрт, потому что некоторые лошади ӧмкӧрт любят, некоторые не любят. Она любит. Орлик, давай. Вот, пожалуйста. А некоторые плюют. Это мешало же ему во рту. Вот такой деревенский вариант. Л4Н Орлик. Лошадь, четыре ноги. Марка такая. Ну да. Что, Орлик, нормально? Кто хочет покататься? До заправки и обратно. Нет, если покататься, я покатаюсь. Мы запрягли, теперь можно на ней покататься. Лошадка добрая, Орлик кличут. Так что вперёд, айда, друзья, на лошади кататься. По площадкам пройдите, много чего нового узнаете, а также отдохнёте и повеселитесь. Каждый год эти мероприятия у вас? Каждый год. С мала до сегодняшнего дня. Отцы держали лошадей, да и совхозы, колхозы держали лошадей. А мы росли, катались, работали. Да записал, кинлӧ не знаком. Сідз вот, да записи же. Ну, сейчас мало кин интересуется вӧлӧн. Годы идут, меняется всё. А вӧлыс эд, вот я и говорю, что маркаыс Л4Н. Ме уджалі кӧркӧ бригадиром, гижа наряд: работа на Л4Н. Я думаю, это мый сэтшӧмыс? Лошадь, четыре ноги. Самый близкий вариант, гужтранспорт. А одзжык кыдз пӧрйӧтвисӧ этӧ праздниксӧ, кыдз чулӧтвисӧ? А кӧркӧ сія эд такӧ вӧлі молебен, и сэтчин 20-30 голов. Когда молебен не кончится, тэ суалан ва пытшкын вӧлӧн. По колено или по пояс даже вӧлытлӧ. Люди стоят, на лошадях сидят и вот в воде стоят. Молебен кончается, тебя крестят и благо. И на работу, может быть, после молебна. Бывало такое. Ну, а талуння праздникыс кыдз тіянвӧ? Прекрасно. И погода прекрасная. Всё под контролем. Праздник бур. Адззан, мымда отир локтісӧ. Да и интересуйтчӧны, кругом площадка видзӧтӧны ӧтӧрӧ-мӧдӧрӧ. А вот мыля ӧні озӧ видзӧ вӧввесӧ, етша вӧввес? Но вӧл, ӧддьӧн эд вӧлсӧ видзны сьӧкыт. Колӧ петны, юкталны, вердны. Ӧні босьті мотоблок, кыдз ме тожӧ вот ӧддьӧн вӧлсӧ дугді видзны. Мотоблок заглушил, стоит, всё, ноль внимания, а вӧл — уход. Но вӧл сія вӧл, сія второй после человека по грамотности. Только баитны оз куж. Сія не, короче, быдӧс. Доддьӧ колин, ачыс мунӧ всё равно, а то дисмет куйла, телега ли сідз жӧ. А важын нія кӧркӧ мымда ветлім ягӧдла. Вӧрӧ мунам, пестеррез вӧл вылӧ, сія вайӧ, ашынас бӧра мунам. Тогда что, работать колӧ, вӧл сія рабочӧй сила, деревенская. Деревня, родимые края, эх, деревня, голубушка моя. Эх, деревня, родимые края, эх, деревня, голубушка моя. Не-не-не, это в последнюю очередь. Да? Ну, давайте говорите тогда, как. Вот попросили поучить вот таких коняшек делать. Это макет дома сделал как, но я уже давно занимаюсь. Ну, и дети вон делают, вон желающих много поделать. Вон женщины, девушки были уже, ну, вон приходили. Самому нравится тут? Если бы не нравилось, не делал. Вот эти санки делаю. Трёх сортов, маленькие, побольше. Такие вот делал, сани попросили, значит, заказ делал. Подождите. Гумовӧй, пикановӧй, лобковӧй да шоровӧй, волькыт, гладкӧй, шёлковӧй. Аттитали стали, аттит силы стали, аттит тоски тани, аттит тоски тани. Хрен милые, чуй на были. Ведь туда кони шибко бежали, Степан Майсталович, кони, а любель бежали. Сэн меным мосчен, менам билет абу да. Абу да, айна. Сэн ми тӧрамӧ. Ме караулита кыся, кырлы. Бас порсьок сета. А ме бӧра порсьоксӧ быдта, быдта, быдта да. Вӧв вылӧ вежамӧ. Пуксян верзьӧмӧн да и-го-го, пондан гӧнитны. Ог понда гӧнитны, шевелитчы, чего там? А мышку вылас, как сюда, перку понда швитӧтны. Ю, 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 ю. Абра меным коль жӧ. Эн досполна ю, коль джынсӧ. Корпорация сам чӧскыт, дурак, сачула. А ме тэныт дона козин козьнала. Вот видите? Вот это. Кумачовӧй, нет, вот это. Кумачовӧй кофта. Да мыля узко. Да, бой-бой. Да. Муна кошъя ме пӧра вӧрысь ягӧдок, чужи быдми вӧр шӧрас басӧк нывкаок. Муна чужас кок дас кок, кокам чаркиок, кузь чикися ме нылок, киям туесок. Кыдз гармоня паськалӧ, сідзи кокӧ лӧсялӧ, кокнам ток, кинам шок, абу горе, абу шок. Кыдз гармоня паськалӧ, сідзи кокӧ лӧсялӧ, кокнам ток, кинам шок, абу горе, абу шок. Чапка бокӧ туесок, оз ков ягӧдок, меным колӧ зонкаок, тон меным каок. Рӧма менам чужӧмок, басӧ кинимок, юльдза сьылӧ кыдзкаок, йӧктаок да ок. Кыдз гармоня паськалӧ, сідзи кокӧ лӧсялӧ, кокнам ток, кинам шок, абу горе, абу шок. Кыдз гармоня паськалӧ, сідзи кокӧ лӧсялӧ, кокнам ток, кинам шок, абу горе, абу шок. Мы здесь первый раз, нам очень понравилось. Катались на лошадке с детьми, на повозке. Играли, проходили лабиринт поцелуев, хоровод водили, топ-топ танцевали. Так, спектакль посмотрели, пофотографировались. Это всё-таки здешние традиции. То, что новому поколению надо знать о своих традициях, о своём народе, продолжать говорить на коми-пермяцком языке. Гаврилалӧн вежалун оз вермы чулавны вӧв вылын гӧняйттӧг да гажа сьыланкывтӧг. Муні сэні, кайӧ суджавны, муні сэні, кайӧ суджавны. Ок уджавны, кума, ок уджавны, ок уджавны, кума, ок уджавны. Уджавтыштӧн пымалісӧ, кӧсва дорӧ котӧртісӧ. Пымалісӧ, кума, пымалісӧ, кӧсва дорӧ, кума, котӧртісӧ. Сарафаннас нӧ сэтчӧмтісӧ.